रे। ए सुंदर देवा। ए उभे देवा। अना सुंदर देवा। बामण माणसो आयो, वाया लगो, ये तो वाया कोण लगो? महादेव पार्वती वाया वेतो, जना बामण सवतारो छोरा वेतो। कोण केवजो? आदि गणेश, आदि गणेश। जना पछ सावधान। तमारे मानवी रूपे माई बामण के लागो सावधान। सावधान रा मायाती। वो मायान लात मारताणी रामदास स्वामी तपेस्या कीदो। सावधान प्रश्नानु छ। तो जर माया लपटारी, माया बड़ी चोरटी, ले पासा बैठी बाट। निर्गत में पासा पड़े कबीर का। संत बन, मायाती पार तर। काई? सुंदर ते ध्यान उभे विटेवरी, कर कटेवरी ठेवूनिया। अरे, उग्या 2800 साल हुबर रजो न। का? वैकुंठ ध्यान पडो, अशी भक्ती कर। असो नाम ल, तार उद्धार वे, अरे कुळेन बट्टो मत लगा जावो। अन उ वीट कुणसी छ? अब मट्टी रेती तो फूट जाती कोनी मामा? भाटा रेती तरी काहीतरी वोन जंग जंग दो, फुटती कोनी काई? पण वीट कुणसी छ? हा, वन फुटेल छे मज बताई। नाही, नाही, मार्गन कसो छ? साधू संत लकन मेलगे गाथा। आपण एखादी लकन काही चोट। साधू संत लकन मेलगे गाथा, वोन वाचा, वाचन दुसरेन पूछा, आपणे माथेम भरारे बटाटा। सरपंच, आपणे माथेम काही बटाटा। लकेवाळो लको, कोण आपण वाचन, हे, वो मार तो उत्तरच कोनी दिनो। हे? मार प्रश्न कोनी छोड़ो, ई धंधो मत करो। तमारो उधार लेणो, आपणे कन 16 पेटी छ, 100 माईती 10 टका तरी उधार लेणो। काय? सुंदर ते द्याना उभे विटेवरी, करकटेवरी ठेवूनिया, तुळसी आरगळा कासे पीतांबर, आवडे निरंतर हे ध्यान, अन आवडे मूर्ती धारी रे। सुंदर ते द्याना। मकरी कुंडली तळपाती श्रवणी, कंठी कसोबा मणी विराजित, तुका म्हणे सर्व सुख, पायी श्री मुखावळीने, दास कपूर बाबा तू रे। सुंदर ते आओ। 10 दरवाजा बताया था, वो भी बंद। तो जगे पुरता नौ खिड़की के तो। मग दरवाजा कोनी गयो? काई? दरवाजा कोनी गयो? मग चुक जाणारी। मार शास्त्र छ, काही छ। जे शास्त्र लाय तो शास्त्रे माई बी मार नाम छ। सद्गुरु गुरु प्राण पुरे संस्कृति द्या। काई? वर कधी पत्तो लीजे, ओपर बलाय, मारणारी मन वास्तु आहे नी, वर फायदो दुसरो छ। पण खेतारी छ, पण वोर कत कोनी आरो। कुणसो बीजवाई कत पेरणो, ई मातो कोनी चालो। कोनी काई? असे भक्ती करन चले गे। अरे जीवतो तो जीवतो, पाच तत्वेन लेताणी तुकाराम महाराज। सरपंच, ती 1000 एकर जमीन वेती। किती? अन आपणे घर काई छेई रे, तरी अहंकारेम रेरे आपण। नको करू रे गर्वा, सोडून जाशील सर्वाला। ए नको करू रे बेटा, सोडून जाशील सर्व. ओ, नको करू गर्व. गर्वे ती मात्र अहंकार तारो प्रभु जाय. अरे, 80,000 बाई रे। कतरी? रावणेरी सोनेर लंका, अरे उभी बळगी। भगवानेर सुदामेर दोस्तानी वेती। द्वारका डूब डूब, द्वारका छेई जाय। जना लंकान जाय सेतु बणाए ते, उ सेतु ही डूबो आज। काई छेई जा रे? असे मान एवढा। वोनूरो जको नाश वेगो। तारो मारो कई छे। नको करू रे करावा, सो सो जाते तारा। ए नको करू रे करावा। आ, आला बाबा तुला दे गणा गोदना। ए भाऊ बहिणा बाबा को माय बाबा। कोणाचे पोरी पोरा सोडून जाते। नको करू रे करा। हो, सरपंच, आजा पंजा चुलता गणगोत, भाऊ बहीण, बायको, माय बाप, अन कोणाचे पोरी पोर, केरो कुण? आपण आपण काई कीदे ती बरोबर आहे। दोई भाई भाई सल्ला कीदे। जीते पन में रोटी न दिए, मरे बाद पछताए। कांताबाई काई केला की? जना याडी बापे जाओ, अपने जाओ, कोई ध्यान कोनी रखाड़े। बाई, ये कलियुग के हो छ। तमार जसी परिस्थिति हमारी वसी छ। जे बीज वाईचा, ब्रह्म बीज, वो याडी बापेर सेवा करतानी वाट लगाव। जे खराब बीज वाईचा, और मन केन मत लगाव। कांई? बाप किम तो याडी किम। ये कांई ध्यान रखाड़ी है। जे ब्रह्म बीज, कांई? ब्रह्म बीज पतिव्रता लक्ष्मी याडी धर्मनी। ब्रह्म बीज भीमा नायक गो पेरणी। जल लेन आयो मोती वालो। 12 वर्ष वांजड़ी हेती, पण कुर्ती रो लाल लाई। ओन केव छ ब्रह्म बीज बाई। बोले कांई? आजा पंजा चुलते गणगोत भाऊ बहीण बायको माय बाप। कोणाचे पोरी पोर काय जागा तो रे मामा दादा, मामा दादा। ए बाबी मामा लबूस के बाबा का। कोणी नेले तारे बाबा, तो, तो। ए रे तो, भाई तुकाराम बाबा मारो गुरु। आजो भजने पांडुरंग करू। ए नको करू रे गरा सोडो। ए नको करू रे गरा। ओ, हमार भाई भजन करिए तो। मार तुकाराम भाई, कलापति, सारी नाम देतो। बोली कांई, बंद कर दिनो। वळख लीदो। बोली कांई, काय सांगतो माझा, माझा। माडी महेल बंगला ऊस केळीचे बाग. अरे कोणी नेले का वावर, सोडून जाशील सर्व. बोली काई? इमानदारी संपत्ती कच, बेईमानेन पुरेनी. काई? बेईमानेन पुरेनी। ओन के दिने, आणि तिची तुझी झाली संपत्ती। इमानदारी राहिली जाती। ए दादा ममे कपूर जोडून। ए नको करू रे गरा। हो। बनी बाबा। पंडू राजा स्वर्गेर चले गो। मग केला का अभिषेक मांडिये, पंच मांडिये। कोई कोनी मान। कांई? पंडू राजा स्वर्गेर चले गो, पण स्वर्ग प्राप्ती ही कोनी। अरे मनख्या जावता इंद्रायणी नंदी करतानी छ। ओर माई पार लंगन जाणू पड़त। ओर माई अग्नि छ, अग्नि। खोटे कर्म कीदो, वो भोगणो पड़े। आछे कर्म कीदो, तुकाराम महाराज केला के, दीजे, चल, जा रे, येड़ो तुक्या मर। कांई? लीन वेतो। जना आगो ऊपर ती गरुड़। बेस गो माई, अभी केलागो, चाल, चाल। बाई मानी कोनी। का? मानी कोनी, मर तू। मार बाल बच्चा वनवासो करू काही मतारला। हा? मानी कोनी बाबा, ग्यो नंदी माई। इंद्रायणी नंदी, एक नंदीचं तीन नाम। भीमा शाश्वती भीमा नंदी, पुंडलिक तपेशा कीदो, चंद्रभागा। हनु चंद्र कोर्या गुर्जो ओन नाम चंद्रभागा। इंद्रीन मारो, कळचंदन, लिंगेन मारो, इंद्रीन मारो जना इंद्रायणी नंदी हो। ओ नंदीन ग्यो। हनु ऊपर ती भगवान गरुड़ मेलन, पालखी माई बेट गो तुकाराम। जना के दिनो तुकाराम, आम्ही जातो आमच्या गावा, आमची राम राम घ्यावा। कोनी? कांई? असे संतेरो आपण केवढा सेवा भाया मामा, जीवतो जायचे कोनी। पाच तत्वेर देह है, जे तेर खोस ले जाऊ भेटल वो सेवा भाया। ओर हंसा ग्यो। भ्या, तुकाराम महाराज जो जीवतो शरीर लेतानी, आपण जसे बेटे तम भजन करू भगवानेर, जू हनु ग्यो। पतिव्रता, आज वट पौर्णिमा केवच, ये बाईवर पूजा करीच, सती सावित्री, ऊ गी। वोर मालकेर प्राण होटो लाई। कोनी काई? होटो लाई वोर प्राण। वोर मुंडा हार गे। भक्ती मुंडा देव भी हारच। तो भिया, धर्मराजा, पाची पांडवेर पत्नी एक, सासून मोटी, करमेली पाच पाच पती तरी लोक केरे सती। कुंती आणि मन पैदा कीधी। ई पाची वचने फसी। द्रौपदा कहा, गाय माता, गाय माता चालरी, संगम हेरो। ई काई केवच द्रौपदा वटे में का पाच पती येते पायो का? ऊ गाय माता के दी, काई छी तू? डायरेक्ट डायरेक्ट फररी चार चार, पाच पाच। जना ऊ श्राप दिनी ना। काई? द्रौपदी भोगणो पडो, जना पाच वर मळे, पाच मालक। अब द्रौपदा एक, पाच मालक। अब हिसाब कर पडो है। कोनी काई? तो भिया, जना पंडू राजा नारदेन मेलो। काई? नारदेन मेलो, जेदनो केद मारे पाची भाई नारद। ए पंडू राजा मेलो नारदेन। पंडू बोल, बोल, दादा के दादा पाती भाई ना। हो। वर पर भटक रो। 101, 101 हेगे रे आणि एक बाकी रेगो। जना ऊ के लागो, मार पाची परबरान दान क अन्नदान करिय। अन मन एर माहिती भार काढे, भार। नामदेव मदाना दे मेलो 120। नायक मेलाल मैदान चव्हाण वेगो सुसगवास। अन करत दानो दाना केदा। पंडू राजा मेलो नारा मुलचंदा तेना तुळा मार पवार, मार बाई भजन बोल रो कपूर, 11 रबिया दे रो बाबू मारा। बोल बोल, पापा के दारे दे लो। कोनी काई? बिन पाव पर्वत चढे। सरपंच, आपण केनी पुत्रे कोनी? आपण के आपणेन छडाणू पडिय। कीर्तन का 3 घंटा कीर्तन कराच, काई? अन वरवरज छोडाच। कबीर साहेब के मेलोच प्रश्न अन वरवरज छोडाच। काई? कम्मल बरसे भीजे पानी। काई? काई के लागो? आ पाणीती कम्मल भिजाणो होणो। कोनी काई? पण वलटी बाणी के लागो। कम्मल भिजाव करा पाणीती, पाणी भिजारो कम्मल। कम्मल बरसे भीजे पानी। देख तो आप। पाणीती आपण पवित्र हो जा। तो भिया वलटी बाणी जोरी। तार अहंकार, तार अहंकार जो, तार पूरे शरीरेनी जो कम्मल छ, ये माईती पूरो काई निकल जा, घाम। जना ऊ पाणी। बरसे कम्मल भीजे पानी। बिन पाव पर्वत चढे, ई पाड जने पाड, बगर पगेरो चढ जो। हाँ? बिन मुख फल खाए, बगर मुंडेरो फळ खारो छ। ऐसा मुसाफिर पानी पिए मर जाए। तो बाबा, ई पर्वत तू हेटे एक काडी लगा द। ई मामा सांग मामा खेर कच्च पाडे कहन। अभी जर काई बाळो बाल, अन पाड जर चेटो, अंगार का जाव ठेट, अग्निदेव पाड चढ जर, पग छ काई? छेनी। कोनी काई? बिन मुख फल खाए, बगर मुंडेरो, वोन मुंडो छ काई? हा, तोन हाकर, ए अग्निदेव, मन परसण, वोर भक्ती करे साक्षात मन परसण। बिन मुख फल खाए, ऐसा मुसाफिर पानी पिए तो मर जाए। अब कतरी अग्नि चेटे भेना, पाणी जर नाके तो मर जाव। तसेज बाबा, सारींच केनी कमी न केणो, पण शिकाई सकाई वापरणं कोनी। अभी लक्षण के 30 लोक। के? अन फार्म खतरा भर मेले 24 लोक। आनो मत लगाओ। आयवाळो, आयवाळो, जे बनेवाळो, जे बनेवाळो, तोन मन होटो जाणू छ। जना भिया नारदेन आणू पडो। नारदेन आणू पडो, अन पाची पांडे जमा करतानी काई करो छ? पाची भाईन केद तू जानो, पाची भाईन केद तू। पांडु दादा मेलो देनो। ओ पांडु राजा बाबा रे बाबा, तोरा गेरो मलो कोनी दादा, काई तरी बताओ बापे ना। पांडु राजा केरो दादा। मारो जमाई मोराड़े दिया मेलो नाम प्रभु और बाबे नाम खमा। आजे भजन बोलिया अपने कन भगत लोग बेटे जमा। 11 रुपया दे रो। पंडू राजा मेलो धन दे। सगुणा माम जमाई शिशिरा मामा कुळरा डोळा। मारो ससरो सतार बेनाले भांजा बोळी। तीरथन वेगे कदी दिके नी देखे आहे चारी वडी। एकाना बिया किदी दादा। चाल, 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 पांडु राजा मेलो। ए भक्ति करो भाई मान भाई बेटे, मारी आड़ी शाम की रोज मंदिरे भेटा। रिया चवान रे रो, मोरा जीरा टाडा, 11 रबिया रे रो बाबा हो बाबा। पंडू राजा वेलो राजा। संजय शंकर मालसतरे रोज माई रेवा पांडो खडकी। 251 रुपया दिनो, तार हर कोडी आकी उगडी, साडू साडू करोनी दाना। पंडू राजा मेलो ना देना। सार साडू दिनो दसे नोटा, तू भी हात खिची आम घाल। तू काई कमी ची मुकरदमची तारी गण घणे कमाल। अरे उदी सुदी एक काम, एक, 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 राम नामेर करू भजन। पंडू राजा मेलो ना देना। ओ सरपंच, आपण गामे आलेचा। पै पामणा आयचा। मार भेर बोली काई कांता, सारी पब्लिक हो जाओ शांत। बोली काई? पाची बाई। निया गोकुळ दादा चले गो वैकुंठ। ए झील करी 50 दिनो, 50 हो देवो। अब आपण हे उतरा हे बेटा, राम नाम करो भजन। पंडू राजा भेलो दादा देव। जना पाची बाई के लागी, कृष्ण भगवान को लावण पड़िया। वो आपणे मार्गदर्शन दिया। जना आपण कार्य करिया। कोनी, कोनी। असं काही मार्ग भेटो मना। असा लगी ती बारिश लग, लग। हाव नी, कांताबाई आव। लाग रे दयाळू दयाळू। आओ। जगद्गुरु सेवा महाराज। 10000 के।